Wavinya. Nyie nĩw'aa aũme makũnawa na amũka ngew'a ndivi. Tũngĩa Ngai mũvea. We nĩũkũna mũndũũme kweli? Yes. No ũkesa kwĩyĩnthĩa mũtwaanonĩ mũemeĩe wa GSU wĩka ata? Ndyĩsĩ. Kava ngakita ũkola. Shame on you. No wĩtĩkĩle ũnenwe nĩ mũndũũme ũte mbesa? Ai, ai, ai. Ala! We need ĩvinda yĩana ata kũmanya kana kasee ke mbesa mwakomana ya mbee? Ndatĩka 5. Anyway. Wamanya kĩndũ taĩ mũndũ mũka waĩle ũlika box sya ũsu. Ai, ai, ai. Nĩkĩ? Nĩkwendaa kweteela, patience. Patience nĩ yake yu. Na mwĩlokote ũtũndũ thile. Kwa nenge kisa kĩmwe weekomanie na boy child na mwekany'a tũteto. Ndilikanaa mwĩĩtu esele. Ĩya, kaeka ngunde kalĩu ũnenge ũkelwa w'onthe. Endeea. Ndilikanaa college itũ ĩla nasomea, nakomana na jamaa ũngĩ. Alafu? Angũlya masyĩtwa. Alafu? Namwĩie mwĩĩtu esele, akĩtombea kupe kupe bibamba tatanĩlya pu. Ngwendeea wĩ Mũkamba kĩvindyo na nĩwĩsĩ nthimo na motao. Kambithye kyuo kĩmwe kana nthimo ĩmwe wataviw'e nĩ sũsũ. Sũsũ wakwa ambĩie kana ngitĩ ngũũ ndĩkwataa mĩao myeũ. Nĩ sawa, nĩ asanta. Kanengee mwana ũsu ũngĩ mic atũtavye we nĩwe ũũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Samuel Mũtukũ, Bishop Kabwere Junior wa Mũsyĩ FM, Mũamba wa Mũkamba. Mbona wonekana ũvũny'e mũno? Na nethwa nauma ũnyw'a kyai vandũ vaya. Oh, kwa tũ-introduce mwana ũsu ĩvu katĩ. Ano etawa Justus Miano. Nake ũsu ũngĩ wasavĩte takwa nũũ? Nĩtawa Reverend Simon Kitusawa. Reverend Kitusawa. Reverend, kwa tũtavye ndeto itonya kwaka mbaĩ ya Mũkamba. Mbaitũ Mũkamba, nenda twĩthe twĩsĩ kana kĩeleelo kya mũndũ kũmbwa nĩ Ngai nĩ mũndũ ethe na ngwatanĩo na ũla ũngĩ, na eke maũndũ ala ma kũete wako nthĩnĩ wa maisha. Ndavĩsye aũme asu o ndeto imatethya ta wĩ mũthũkũmi wa Ngai. Nyie naendeea na kwinĩa Ngai, Kabwere endeea na ũthaithĩthya andũ. Asanta, syĩndũ ikũnĩkĩte nesa vai lĩu. Ve mwana ngwona okĩte vaaya, avika mũnenge mic. Namũkethya atheu ma Ngai, mwĩ aseo. Ĩĩ, makwĩtaa ata? Official public noise maker. Eekĩie ũũ? Mũkamba mũnjanja. Kana kwa ũkuvĩ nuo? Ũũ we Mũkamba wa mbee kũthooea ngate mũsamĩthye. Mũndũũme wa mbee kuma Ilovi katĩ na akaema ũkwatwa ĩkanzũ. Yĩnĩ yakanga ya mbee kũtũnga chenji ĩteĩtye. Mwana-a-asa wa mbee kũkoma kĩtanda kĩmwe na katatũ na akaamũka mũtangĩĩe. Kana akwĩie nditei kana ũnena nĩ wĩanĩ wakwa mbia mwĩsĩ kya mũvakũi wa ngitĩ kana ndagĩtarĩ sya kĩnanda. Nau, nau, nau twamanya uma ngala. Nenda ũtũvithye kyoo kya mũthenya. Kyoo kya mũthenya. Ndũkaavũthye mwĩĩtu mũnini, nĩsotwawa nĩ au akatw'ĩka mwenyu. Tafadhali, subscribe.